بکھ توں تنگ فٹ پاتھ اتے تصویر وچیندا ٻیٹھا ہے۔ مہربانی۔ کوئی بکھ توں، بھائی ظفر نجمی توں اجازت لیندے، ڳالھ اڳاں وی ٹرسی۔ بھائی اظہر، بہوں شکریہ، تسی خصوصی شرکت کیتی۔ کروڑ پکا توں، آپ دا تعلق سرائے سدھو نال ہے، مگر انہاں دا ذوق ویکھو، کروڑ پکا توں سفر کر کے ساݙی میٹنگ اٹینڈ کرانا ہے۔ بہت شکریہ اظہر بھائی، مہربانی۔ کوئی بکھ توں تنگ فٹ پاتھ اتے تصویر وچیندا ٻیٹھا ہے، کوئی حافظ، قاری، پیر تے ذاکر تقریر وچیندا ٻیٹھا ہے، کوئی ویچے ساغر غالب نوں، کوئی ہیر وچیندا ٻیٹھا ہے، کوئی دولت مند خاموش اتھاں کشمیر وچیندا ٻیٹھا ہے۔ مہربانی۔ ݙو شعراں دی اجازت ہے، او ہر کہیں تے لاگو ہے ایہ قانون۔ صدر کول اے ہوندا ہے کہ صرف اس فائلاں تے سائن کرݨے ہوندے۔ میں ناز باغڑی جس نے جاندا پیا ہے، اڳاں میں کہ 50 ݙوہڑا پڑھ سڳدا ہے، اس توں بعد اڳاں پچھ سائیں نجمی صاحب سے اجازت ہے یا نہیں، لیکن او ݙو چار تے کھلو رہا، مہربانی ہوندی۔ جی جی، شعر ہک یا ݙو، غزل، ݙوہڑا، قطعہ کجھ وی ہے، او ݙس ݙیندا ہے کہ اے تخلیق کار کہیں دے۔ اچھا، اوندا فیس وی ݙسیندا ہے، اوندا اونویں وی سفر شعر کر رہیا ہوندا ہے۔ دنیا دے کسے وی ملک دا رہݨ والا بندہ، اوندا شعر اساں اتھے شیئر کرینے ہیں۔ انڈیا دا شاعر ہے، اوندا اساں اتھے تذکرہ کرینے ہیں، خدا ہم کو ایسی خدائی نہ دے، وغیرہ وغیرہ۔ مگر شعر سفر کردا ہے تاں اساں شعر تے توجہ کریے، نہ کہ رکشہ کہیں دا اچھا سمرے ہویا تاں اساں آکھیے رکشہ ہی خوبصورت بݨاوݨا ہے۔ اساں رکشہ تے اچھا بݨا کے چلا سڳدے ہیں۔ بھائی عبدالرزاق زاہد سئیں، فیلڈ اپݨی جیڑھی کوئی سلیکٹ کریندا ہے، سوچ کے کرے، اوندے اتے ورک کرے، اوندے بعد نصیب ہے تاں ڳل ٹر جاسی، نہیں تے مایوس وت وی نہیں ہوݨا۔ جیو۔ بھائی ظفر نجمی صاحب نال بہوں سفر ہے۔ میں انہاں دے شاگرداں چ شمار ہونا، میں سٹیج تے آکھ رہا نا اے ڳل، کتنے لوگ ٻیٹھے ہن، کیونکہ اساں جونیئر ترین ہیں۔ میں اساں چھیویں ستویں پڑھنے ہیں، جݙاں انہاں دے کیسٹ وچ انہاں دا کلام سݨ رہے ہیں، پھل قبر توں ݙٹھے ہوئے چالا نجمی پھل غلط سٹیندا مت۔ واہ۔ اساں اوݙاں ستویں وچ ودے ہیں، مگر اساں بزرگ حاضر لڳنے ہیں کہ انہیں کول وݙے ہیں۔ اے سفر ہے۔ اساں ٹوٹل اپݨی لکھت نوں، اپݨی شاعری نوں، سنگراں نوں ساری زندگی نہیں چھکیا، جیڑھا وی ملیا اونوں پورا احترام ݙتا ہے۔ احترام شرط ہے ادب دے اندر۔ بہت سارے دوستاں دا آپس دے وچ نظریے دا اختلاف ہو سڳدا ہے، مگر تنظیم نوں محبت نال چلاوݨا چاہیدا۔ کوئی وی تنظیم ہے، تنظیم دے وچ صرف ہک بندہ ہوندا ہے، باقی گھوڑے دے اُتے چڑھ کے سوار سفر کریندا ہے، ناں سوار دا ہوندا، گھوڑے دا نہیں ہوندا، حالانکہ گھوڑا چا کے بھڄیا اس نوں۔ کیا بات ہے۔ ہک ہی بندہ ہوندا ہے، سوار دا ناں ہوکیا جاندا ہے کہ فلاں دا گھوڑا جت ڳیا اتنے نمبراں توں۔ تنظیم وچ ہک توں ݙو بندے ہوندے ہن جیڑھے ورک کردے نے۔ ٹوٹل قافلہ کتنے لوگ اکٹھے ہوئے ٻیٹھے ہن، اسی ناں لے کے شکریہ ادا کرݨا چاہنے ہیں، ہتھ ٻنھ کے۔ کتھائیں مسٹیک ہووے، اس نوں دل وچ نہیں رکھݨا، اسی کوئی پلان دے تحت تاں ڳل نہ کریندے کھڑے۔ بھائی ظہیر صاحب، تنظیماں بݨاوݨیاں سوکھیاں ہن، میں پوری زندگی تنظیماں نوں ݙے کھڑاں۔ انہاں نوں چلاوݨا اوکھا ہے۔ جیویں سیاسی جماعتاں نوں فنڈنگ کر کے تروڑیا جاندا ہے، تنظیماں نوں وی ایویں تروڑیا جاندا ہے کہ پرلا ہک چا ݙیندا ہے، میں ݙو ݙینا، یار سی نہیں آ جا۔ جیڑھا بندہ اپݨی تھاں تے کھڑا رہندا ہے، اسے دا سفر آسان ہوندا ہے، اچھا ہوندا ہے۔ شکریہ ادا کرݨے بھائی رضوان حسین قلندری، جھوک ٹی وی دے چیف ایگزیکٹو ہن، انہیں دی مہربانی۔ انہاں سانوں بے شک پریشان کیتا ہے، صبح لیٹ کیتا نے، مگر ساݙے نال پہنچا، مہربانی انہیں دی۔ کلام پیش کرنا ہاں، میں ݙسݨا ایہ چاہنا، کجھ دوستاں نوں اختلاف ہئی یا ہوسی، ݙو سال آکھ لینے، زیادہ نہیں۔ میں جدوں وی آیا گاؤں اپݨے، اسے قلم قبیلے تے گفتگو ہوئی ہے، جیڑھا دوست وی ملیا، ذہن سازی کیتی ہے، نظر پیر بودلا ذہن بݨائے۔ بھائی ظفر نجمی نوں ایگری کیتا ہے اس ڳل دے اُتے، اسی سٹیج تے آہدے کھڑے ہیں ڳالھیں۔ اوندے بعد پوسٹ دے اُتے اسی لکھیا ہے کہ ایک سال کی محنت، مسلسل محنت کے بعد نجمی قلم قبیلے کی بنیاد سرائے سدھو میں رکھ دی گئی۔ کجھ دوستاں نوں اداسی ہوئی اس ڳل توں۔ اداسی نہیں ہوݨی چاہیدی، خوشی ہوݨی چاہیدی ہے۔ نجمی صاحب اویل ہی نہیں ہوندے کسے نوں، وݙے وݙے ہوٹلاں وچ ٻیٹھے ہوندے ہاسے، فیملیاں اٹھی کے آ جاندیاں ہن کہ ظفر نجمی صاحب نال فوٹو بݨاوݨی، اے او بندہ ہے۔ کتھائیں سانوں بل معاف ہو جاندے ہن، اساں ٻاہر جا کے ہسدے ہاسے، اتھاں سیریس رہندے ہاسے۔ لندن دا ہک ریڈیو، پیغام ریڈیو لندن، اظہر بھائی، انہاں نے ریکارڈنگ کرݨی ہے لائیو کال تے۔ پاکستان دے نہیں آکھ سڳدے، چلو اپݨے خانیوال دے آکھ سڳدے ہیں کہ صرف ݙو بندے ہن۔ پہلا انٹرویو انہاں دا کیتا نے بھائی ظفر نجمی صاحب دا، پیغام ریڈیو، یاد رکھݨا ہے۔ دوسرا اس خاکسار دا، لائیو 22 منٹ دا ریکارڈ کیتا۔ تنظیم چلاوݨی جیڑھے دوست، تنظیم اسے کول رہ وینی ہے۔ تنظیم تے اتھے نہیں، نہ کوئی شے عہدیاں دے وچ پئی ہے۔ عہدے وچ کوئی شے نہیں، ایمانداری دی ڳل ہی نہیں۔ ڳل توں چکدا کھڑاں کہ میں سیاست وچ جاوݨا ہی نہیں چاہندا، ساݙا ادب نال تعلق ہے، نہ کہیں پارٹی نال ہے، پاکستان نال مخلص ہووݨا ضروری ہے۔ تے باقی ڳالھیں تے بھائی اظہار ثانی لئی، ظہیر بھائی، شعراں در جانے ہیں۔ اساں ابھردے دے ابھے وانگوں، اساں تاں لہندے دی لاہ دے وچ ہیں۔ اساں بیماراں دی التجا ہیں، اساں تاں رکدے ہوئے ساہ دے وچ ہیں۔ تے ثانی لئی، جیویں ہے اجازت ہے تاں میں شعر پورا کرینا۔ مہربانی۔ اساں ابھردے دے ابھے وانگوں، اساں تے لہندے دی لاہ دے وچ ہیں۔ اساں بیماراں دی التجا ہیں، اساں تاں رکدے ہوئے ساہ دے وچ ہیں۔ اساں تے بیوہ دے ویݨ وانگوں، اساں تے ٻلدی ہوئی بھاہ دے وچ ہیں۔ توں آندے جاندے وی نئیں ٹکردا، خاموش تیݙی تاں راہ دے وچ ہیں۔ مہربانی۔ بہت شکریہ۔ اساں تے پکھواں دے آلھݨے ہیں، اساں تے پکھواں دے شور وچ ہیں۔ اساں غریباں دے روندے جذبے، اساں غریباں دے غور وچ ہیں۔ توں خان موندا محلاں وچ ہے، اساں تاں اڄ وی بھنبھور وچ ہیں۔ خاموش چاہویں تاں ٻول سڳدے، اساں محبت دی ٹور وچ ہیں۔ بہت شکریہ۔ اظہر بھائی، اے شعر تہاݙے نام ہے۔ اساں مزاراں تے ٻلدے ݙیوے، استاد فون والے آ، فون نوں جھلیں۔ اساں مزاراں تے ٻلدے ݙیوے، اساں تے قبراں تے سکدے پھل ہیں۔ اساں تاں یوسف دے مصر اندر ودے وکاندے اٹی دے مل ہیں۔ اساں مروت دے مارے جانی، اساں بھلیکھے دی پہلی بھل ہیں۔ خاموش ہیں پئے خاموشی دے وچ، اونویں قلندر مزاج بھل ہیں۔ تساں محبت کیتی رہ ڳئے، ایویں محبت ٹردی رہ ڳئی، اساں آندے رہساں۔ اساں پہلے اظہار کر چکے ہیں، سٹیج تے کجھ ڳالھیں نہیں کرݨ دی ہوندیاں، مگر ہو جاندیاں۔ ساݙے چ بڑی وݙی غلطی ہے، بڑی وݙی خامی ہے۔ پریس کلب سرائے سدھو اسیں چھوڑ کھڑے ہاسے، بڑے شوق نال آئے۔